नमस्कार दोस्तों, आप भारे रिया मारवाड़ी आवाज न्यूज, मूं थोंरो हाती सवाराम परिहार। आज ओपे आया हिरोई जिला री सबती मोटी पंचायत भावरी में। भावरी में आया, यानी ओपे हर पंचायत में फरे रिया, का स्थिति है, केरी हालत है, का का सुविधा है। तो आज ओपे आया भावरी पंचायत में, पंचायत में भारे हको भारत निर्माण राजीव गांधी सेवा केंद्र, ग्राम पंचायत भावरी, पंचायत समिति है पिंडवाड़ा। अने बारे आप व्यवस्था भारे हको, तो आप खूब प्रसन्न वेई हो। ए भारो, ए पेड़ पौधे, यानी केरी व्यवस्था कीदी है। कम जगह में का करवो, का नी करवो, वो सब है। मनक अटे आवे, दुखी नी वे, कोई काम करवा आवे, तो वणो हारू के चलो टाइम वे के 15 मिनट, आधो घंटो बेन ओपरे काम करावणो है, तो वणो हारू, बेवा हारू टेबल लगारी है, ए टेबल लगारी है। यानी कटे एरी सुविधा नी है, ए टेबल लगारी है, आप बता रहे होगा, ए टेबल है। वणा पूटी ओपे ओ राजीव गांधी भवन है, अना पूटे पंचायत है। अटे पंचायत में आवता ई एक सुविधा मस्त भारी निशो, यानी कटे कचरो देखावा नी है, ठीक है। और पार्किंग कीदो, अटे स्टाफ है, कोई गोम वारा आवे हके तो छाया कीदी के गाड़ी अटे ऊबी राखे हके, यानी ऊबी राखेरी है ने मस्त, यानी कटे डिस्टर्ब नी है, एक दा है के कोई वस में ऊबी कीदी, एरो कोई नी है। ए भारो, ए मस्त बगीचा कीदा, यानी अतरी हरियाली है, पेड़ पौधा लगाओ, यानी हर चीज आपने अटे देखावान मले रही है। आ सबती मेन, ओपे हर हॉस्पिटल गा वेयो, पंचायत में गा वेयो, आंगनबाड़ी या कटे भी गा वेयो, ओपे घंटो 2 घंटा कोई कोम वे तो वणा हारू ओपरे पसे बीजो पर आवे के बाथरूम जाणो है। आ सबती मोटी सुविधा, सबती पसंद आवे, तो आप के हको, ए कटे घरे ओपे नी गा, ए पंचायत रा है। यानी ओपे जो घरे बणावे नी हकता बाथरूम, एरो पंचायत में बणियो है। और जो साफ सफाई है भाई, आपने बता रहे हो। देखो, नल लागोरा है, ओ झिलवारो पंचायत में बाथरूम बनावियो है, ओ बाथरूम, ओ भारो, ए बाथरूम, यानी पूरी टाइल एकदम साफ सफाई, यानी ओपरे घरे सफाई नी राखे हकता जितरी अटे। ओपे मूती करेन आवां तो हाथ धोवा हारू पाणी है। ओ भारो, यानी जो बाथरूम बनावियो है, यानी ओपरे घरे नी बनावे हकता, एरी एरी सुविधा है। ओपे फरे रिया हो, आपने एक एक रूम बतारूं, हर चीज बतारूं। आप खुद केइयो के एरी पंचायत कटे है, आप एक बार खुद भारवा आवेइयो, तो ओपे एक एक चीज बतारे रिया हो। आप मां पूटा पूटा आवो ने आपने बतारतो रूं। जो आले काम करावियो पंचायत में, जो आ जर्जर थी पंचायत। हिंग ओपे हॉस्पिटल भारे रिया हो, यानी तहसील कार्यालय भारो, यानी हरेक कार्यालय भारो तो सब जर्जर ही ने कोई ठिकाणो ही नी, साफ सफाई नी है। पण अटे ओपे भारे हको माय, यानी कटई एक गंदगी देखावा नी है। गार्डन भी मस्त साफ सफाई राखे रिया है। ओपे माय वरतो ई जो भारता भारता आवे रिया है, यानी साफ सफाई वे, कोई भी चीज, यानी ओपे कटई तो का तो पंचायतों रा झील बांधे है, कटई हॉस्पिटल में जाता झील बांधे है, पण आप अटे आवे ने आप भारे हको लाइट री सुविधा हरेक, यानी कटई ओपे जाता पंचायतों में वायर खुला रहे, पण कई कई हॉस्पिटल में जाओ के पंचायत में जाओ के कई भी भवन में जाता ई ठोकर लागे, पण अटे एकदम बराबर टाइल वाइल, यानी सुविधा। अटे सरपंच साहब ने कोई मलवा आवे, साइन करवा आवे, तो वणा हारू, बेवा हारू के अटे आधो घंटो, 5 मिनट जो बेन ने पछे आगे जो कोम हुआ पूटी वे काम करावे हके। ओपे जो मंगी देवी सरपंच है भावरी रा, तो उना थी ओपे एक बार थोने रूम बतारूं, यानी सरपंच साहब रो केरो रूम वे ई आपने बता रहे हो। ओ ओपे कटे कलेक्टर ऑफिस में नी आया, कटे एसडीएम ऑफिस में नी आया, ओ ओपरे है भावरी पंचायत रा सरपंच रो रूम। आप पूरो रूम भारे हको एक बार, यानी हर सुविधा दीदी है। मनक अटे आवे तो थोड़ी देर बे हके, इंतजार करे, एसी लागोरी है। ए सरपंच साहब, यानी मंगी देवी, ए भारो सरपंच साहब, यानी जो सुविधा ओपे और पंचायत में जोईती तो एरी तो नी है, पण ए सुविधा सरपंच साहब ने वरे सेक्रेटरी साहब हर गोम रा है, वे एक बार अटे आवे ने थे भारे हको के एवी पंचायत वे हके। अटा लो सरपंच साहब, यानी जो सुविधा ओपे और पंचायत में जोईती तो एरी तो नी है, पण ए सुविधा सरपंच साहब ने वरे सेक्रेटरी साहब हर गोम रा है, वे एक बार अटे आवे ने थे भारे हको के एवी पंचायत वे हके। अटा रो कोम का है ने का नी, वो ओपे मनको ती पूछां। सरपंच साहब रो रूम भारियो, यानी आप भारे हको, यानी कोई भी गोम में का का सुविधा है, ओपे भारे हको ने अटे हर चीज ती, यानी कोई अटा लो गोम वारो आवे हके तो दुखी नी रे हके, मनक हर चीज, कटे वायर देखावा नी ने कटे पंचायत में जावे तो वायर लटकियोरा वे, खुल्ला लटकियोरा वे, अटे ऑलरेडी लाइट फिटिंग वगैरह यानी हर चीज ती। ओपे क्यूं बतारे रिया के हर पंचायत में मनक के के थे खराब खबर लगारो, तो हाई खबरें मूं लगारो हूं ने थोने बतारो हूं के पंचायत केरी वे। ओपे कई पंचायतों में फरे रिया ने हर चीज करे रिया। कई फोन आवे, सरपंचों रा आवे, सेक्रेटरी के मों पंचायत यूं ने यूं ने, तो वणो ने केवूं के एक बार थे नी वे तो भावरी पंचायत में आवे ने भारो, के अटे कलर का ने हर चीज रो, यानी ए भारो, ए टेबल, ए कनिष्ठ सहायक, यानी ओपे कटे जां तो मलता ही नी, यानी कोई तारा लागोरा वे, तो ए भारो कनिष्ठ सहायक, हमें का कोम करो? आप लोग का काम? जन्म मृत्यु, ओपे कई पंचायत में जातो जन्म मृत्यु, बापरो मनक धक्को खाए खाए, आगे ना पूरा घरे जाए पासो आवे, मलतो ही नहीं। अटे ए बेन जी बेटा, एनी जन्म ने मृत्यु ओनली भारे, एनी कोई ने भी जन्म दियो तो एने मृत्यु भी सर्टिफिकेट हटाई नहीं। ए वरे ही सहायक, एनी कटई जातो, कुर्सी खाली वेतो, अटे एनी रेगुलर आवी से। ओ है ग्राम विकास अधिकारी, एनी कटई सेक्रेटरी साहब गायब वेने मलता ही नहीं, एनी गायब वेने मलता ही नहीं ने, वणा रे हालत एनी कटई जावणा, कोई काम करवा नहीं जावणा में, पिंडवाड़ा गावण आई फिरे गावण ने बोंदो बणावे, पण ऑफिसर कोई ध्यान देता नहीं, तारो ठोके खाली है जाए। अटे ओपे आइया पंचायत, ओपे टाइम भारे यो के 5:30 वेवा आई है ने पंचायत खुल्ली है। 5:30 बजे हमदी खुल्ली, एनी अटे जागरूक जनता है, वणे बजे दी खुल्ली, जागरूक अटा री जनता है, शुरू बंदे भावरी पंचायत है, वणती आ पंचायत खुल्ली रही है। ने कटेक जनता उंगणो रे जे बा, हिंगे हुबा परा जाए, ठीक है। ओपे आइया ग्राम विकास अधिकारी रे ऑफिस में, ओपे एटे सुविधा भारे हको थे हर चीज। एड़े कटे सेक्रेटरी साहब रे रूम नी वेतो, एनी थे भारी वे के जंजर हालत है, एनी काम करावणो सरकारी भवन रे जरूरी भी है, तो अने पंचायत में जो काम करावी वो एक वार आप कोई भी सरपंच साहब, सेक्रेटरी ना गोम वाला कोई भी वे तो एक वार आप अटा विजिट करे, एक वार भारवा आवजो, थोड़ा दिल खुश वई ने थे खुद एरो चाहियो के मारे पंचायत एर वेवो जोजे। एनी कन्ने जुनून वेवो जोजे के मो पंचायत थोड़े हाई ढंग रे वे। अटा रो काम का वे, का नहीं वे तो वोई ओपे एटे पूछे ने बतारे यो। अने एक वार सब पर्दा वगैरह है, कटे ऊपर दाग देखा वार नहीं है, तो ओपे का कहिए थे के अगर रोज जर्जर ने मकान, आ पंचायत, पटवार घर वो है ने, आई हॉस्पिटल एरो है ने पंचायत एरिया, अन्ना पूटी ओपे एक सभा भवन है जो बैठक है, अने वार्ड मेंबर वे जो ओपरे गोम में दख वे है, बहुत दख हिंगे वने टेबल माते गावे, तो वने टेबल नहीं भारे यो। ओपे भारे रिया हो नी, ए भारो मस्त, एनी एरो शांत भारो, हमें मस्त बाथरूम आयो, एनी कोई अटा जनता एनी दुखी नहीं है। अबे भारे रिया हो। ए बाथरूम है, अन्ना पास दी ओ गार्डन आयो, एनी गार्डन अटे कोई भी आवे न थोड़ी वेरा बे, अटा रा पंचायत में पौधा लाइयो, एनी लगाड़वा हारू लाइयो है, ए भारो। कतरो, एनी कम जगह में का का सुविधा दे रही है पंचायत, कम जगह, कटेक घणी जगह वे ने का का नहीं है, का भारे हो। ओपे जा रिया हो, जो अटे बैठक वे, वार्ड पंच वे, एनी का का सुविधा है। भारो परो, एनी जातो ही जो सुविधा वेवी जोजे, जो आ है भावरी पंचायत री बैठक कक्ष, एनी बैठक कक्ष में अटे वार्ड पंच बे, अटे सेक्रेटरी साहब बे, अटे सरपंच साहब बे, ने जो अटे भावरी पंचायत री जो दख वे वे अटे हिंग गावे के मोरे वार्ड में ओ दख है, मो वार्ड में हेडपंप खराब है, मो वार्ड में रोड खराब है, मो अटे वार्ड में नारे खराब है। तो अने टेबलो ती अटा आवाज जाने अटा प्रस्ताव ले न वणोरो कोम वे। जो वार्ड मेंबर हर पंचायत में ही वणोने केवो चाहो के एक वार अटा आवेन थे भारे हको के केड़ी बैठक है, कटे खुश से नहीं करती। अटा भारो अपनी VIP जो सरपंच साहब है नी, जो कुर्सी है भाई मस्त है। एनी आप खुद खुश वइयो, कटई जंजर हालत ते ना आज ओपे कण में आवे उबा। एनी मनके आज क्यों करो, अबे भारे हको भारो। जो पंचायत रो कोम है, वो अबे भारे हो। भारो पा है, मस्त तस्वीर लगारी, रानी लक्ष्मीबाई, भारत माता, गंगा बाल तिलक, महाराणा शिवराज, रानी लक्ष्मीबाई, अम्बेडकर, एनी ओपे जतरा नेता ही, ओपे वीर पुरुष ही, वणो री एक तस्वीर लगाड़ी ने एक वताड़वा चाहे के भारत में वीर पुरुष का न वणो याद करे, न वणो याद, न वणो फारो करो, जो कोम वेरी वो पर देखे। हर सरपंच साहब ने, सेक्रेटरी साहब, हर पंचायत ने केवो चाहूँ, हर कोम वे है के आप कुछ भी करो तो करे है वो। जिते है के वेतो नी, बजट ने आपको हर चीज केवे, अन्ना अटई बजट आयु वई, कोई न कोई कीदु वई, यही तो कटई न कटई आयु वई, यही पंचायत है से, आपके मोटे पंचायत है, घणो बजट आवतो वई, तो मोटे पंचायत है तो कोम है, घणो भी, कम, नैनके पंचायत है तो कम, कम है, कम भी है। मनक जितरो कम है, जितरो कसरो कम भी है। तो आप देखता था मारवाड़ी आवाज न्यूज चैनल। आ खबर केड़े लागे, आप कमेंट में वताड़ दियो। ने आपरी गोम में कोई एड़ी पंचायत है, साफ सुथरी है या जंजर हालत में, आप केवो मां पंचायत, आप एक वार आवेन निरीक्षण करेन भारे हको, तो आप खुद कमेंट बॉक्स में या मारे ती संपर्क कर दियो। अगली खबर को गोम।